وشدل، وشدل، من آتکون. درشات، منی واجہ، منی دلوش. ہاں وشدل، چہ حالے؟ جی، وش قرار. وشدل، تو ہمے حال اشکت کہ مرگ ہم قاچاق انت؟ ہو، ہو، دلوش. مئے ملکا ہرچی قاچاق بیت، روچی یک چیزی قاچاق بیت. بلے وشدل، گڑا مردم مرگ مہ ورن چی بکنن؟ دلوش، ہچ پریشان مبے. چیزے روچ ہفتگی بیت، نوکیں حالے کہ اے گوات کہ پیداک انت چہ آفریقا ءَ، اے مدگان ءَ کاریت سعودی ءَ و چہ سعودی ءَ کاینت مئے ملک ءَ. بلوچ مدگ ءِ ورگ ءَ عادت کرتگ، نامی ہم پہ مدگ ءَ پروشتگ و چہ اے حال ءَ شرتریں گڑا چی لوٹ؟ بلے وشدل، ما تنیدی، من یکیں دلوش مدگ نہ وارتگ، گڑا من چی بکناں؟ دلوش، تو شدیگ بہ بئے ورئے، آ دگہ گپے کہ تو نہ وارتگ. بلے وشدل، سیمسر پیسرا ردیگا پیشنا مندئے درمیانا بیتگ. و اے گوشگ انت، اے چارمی بار انت مرگ بمی توکا گرنت. مگہ اے سیمسر چہ او مند و پیشنا آتکہ ادا بما رستہ؟ ہو دلوش، بمی مئے ہمساہگ انت. ہر کس ورگ انت. گڑا بمی پچی موا؟ و پدا بمی آ پیشا گیشترین باشندہ بلوچ بوتگ انت و بلکہ ہنگت ہم ہست انت. مردم یک کمے بچاریت. بلے وشدل، آ چہ کجا زانت کہ اے بار بہروا بلوچستانا چہبارا روگ ءَ انت؟ و چہ کجا زانت کہ اے سیمسرا گوزیت رو آ کپا؟ دلوش، وہدے کہ ورکاینت مردم وارت. چنانکہ دگری بوا، بلے بمی وا، مئے ہمساہگ انت. گڑا وشدل، اے تہ کدی انت، چون بیت؟ دلوش، آ بچار دگہ گپے کہ مروچی اے قاچاق انت، باندا آ دگہ قاچاقے بیت. بلے دلوش، بترس چہ ہما روچا کہ بلوچستان توکا پلانہ چیز قاچاق بہ بیت، گڑا اے مئے مسئلہ پہک ہلاس بیت. وشدل، ما و تو کپ کنگ ءَ عادت کتگ. اگاں چہ بما مردم کپ بکن، برو انگلند ءَ چی بیت؟ دلوش، ہچی نہ بیت. ما زانوں تو چی گوشگ ءَ ئے. ہو وشدل، اے انگلند ءَ تو بچار درو دنیا ہم اے گپا زانت گوشگ انت. گڑا پرچی ما بلوچی مہ گوشیں؟ ہمے ہیری و مگان ءِ گلگدار و قصہ، وشدل تو چی گوشے؟ دلوش، اے ہیری و مگان ءِ کہ CBS ءَ گلگداری بیتگ، بچار اے چیزا یاد بکن. دلوش، گپے کہ من وشدل بجنوں، تہ پلانہ نامی مردم زمین آسمان فرق. تو اگر دلوش یا من وشدل شرترین دنیای گپا بجنوں، کس دلگوش کت نہ کنت، حقش ہم ہست. بلے وشدل، اگر اے وتی فیملی توکا اے مسئلہ وا گپ و تران بکتی نا، تو شے شر گندے کہ دگہ ڈنی ٹی وی بروت اے وا بکنن. ہو دلوش، بچار، انگلندی مردم سک دیما شتگن، نامی ہم سک مزن انت. بلے اے فیملی کینگ ءَ و دروتنینگ ءَ و اے مئے بی بی ءَ، اے چو اندازہ بجن کہ 500 سال گیش پشتا انت۔ دلوش، دنیا توکا یک چیزی بزان، ہمے کہ سردار انت، وتی پتا بکوش، براتا بکوش، برازاتا بکوش۔ چہ بلوچستان گپتگ تا فرانسا، انگلستانا، تو ایرانی اے 40 سال پیشگی تاریخا بچار، کشو یک دوئی نہ، پر انت۔ ہر دورے کہ ہتم بیتہ، گوادگرا او اے سئے چار پشتا کشتہ، یعنی اشی وتی پتا، وتی مسترین برات کشتہ کہ برزا بیت۔ بل دلوش، اے چونیں گڑ زندمانی؟ وشدل، اے زندمانی ہمیش انت کہ تئی دیما یکے سلوٹ کن، دستا گوشا کن، پادا تند ڈگارا جن۔ ہمے کہ آ ماروشتی مردم انت، کہ آ مزنیں مردم انت۔ بلے وشدل، شپا گڑا لوگا اشان زند چون گوزیت؟ دلوش، چہ خداوا شکر بگر کہ چوشیں فیملی مزنیں سرداری و سلطنتی نہ بوتگ۔ اشان زند نہ گوازینن۔ اشان، منی بلوچ، اگہ شپی شام ہم مہ بی، بلے دل صاف، ضمیر، وجدان صاف۔ اگر لاپ گوریت، بلک گوریت، بلے آ عذاب سک سک باز انت۔ وشدل، تو گوشے اے ہبر تو باور کنے؟ کشان گوشتگ، کشانی چک زد باریں چہ رنگی بیت۔ ہو، ہو دلوش۔ بچہ اے سک پریشان بیتگن کہ اے چوکی کشی لاپ انت، بچی جنین درگی۔ آئی پت آمریکائی اسپیتینی و ماتی آمریکائی سیاہینی۔ نوں اے بلک و پیرکان سک سک پریشان بیتگن کہ اے چک کجام رنگا رو۔ اگر اے سیاہی ببیت، گڑا اے سلطنت دراجیں نامی بیتگ، گڑا پدا چی پشت کپیت؟ بلے دلوش، پیسری نشار دیانا پاریسا تونلی توکا کشگ بیت۔ پرچے؟ بچا ہمے گپ انت۔ آ چہ یک فیملی نورمالیں اتکگ، سلطنتی و اے و آئی مردمے نہ انت۔ و سک آ مردم، اے مردم چو دستے دل انت۔ اے چر و پریچ بلد نہ انت۔ اے ہمے بیت کہ ہما شروعات گندگ بوت، زانگ بوت کہ گوں ایشاں جوش نہ وارت، ہور تہ ہور نہ بیت۔ چہ چارلز طلاقی گپت، گوں عربیا شت۔ عربی زر و وش انت، درو دنیا ہر کجا روگ انت، چہ مصر و ایدگر و آدگر و عربی ملکاں، اودان لندن درو دنیائی دل انت۔ ہر کس اودان رچیت، زر رچیت۔ بلے بچا اشان بلد انت۔ منی جندا پہ چماں نہ دیستگ، بلے من ونتگ، من اشکتگ، من دیستگ۔ داکومنترانا کہ بریتانیای وتی مردم وہدے کہ بزاننت کہ اے فیملی مردم اے روچا اے روڈا روگ ء انت، ضرور، ضرور حماما روانت، جانا شودنت، شرین سینٹ و اتکلونے جننت۔ بچا ایشانا ٹی وی، روچتاک شانی مجگا پر کرتگ و واقعی شانا مردم ہست۔ اے زاننت کہ چی کننت۔ دلوش، دراجکش بوت۔ باندا، بلے بے ہیال مکن۔ دو سئے ہپتگا ہما آخرا پیش چہ وابا سیر کہ بور۔ زندگ بات۔